Ишдыру еиԥш, жьҭаара 1, 2017 шықәсазы Каталониа ареферендум мҩаԥысит. Уи иалҵшәаны 90 процент атәыла ауааԥсыра Испаниа аҟнытә ахьыԥшымра аиуразы агәаҳәара аадырԥшит. Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистрра Каталониа ареферендум амҩаԥысшьеи уи алҵшәақәеи ҷыдала иазхьаԥшуан. Аиспан напхгара ахантәагьы ареферендум алҵшәақәа мап ацәызкхьаз Каталониа ахьыԥшымра адгылаҩцәа ирзынарханы аполитикатә знеишьақәа реиԥш амчратә ныррақәагьы рыдыркылт. Иара убасгьы ареферендум амҩаԥысра шьақәгылаанӡа аиспан напхгара хыԥхьаӡара рацәала Каталониа еицырдыруа ауаажәларра-политикатә усзуҩцәа ҭаркит. Насгьы абжьыҭира амш аҽны дара ртәыла ауааԥсыра рхатә демократиатә зинқәа анагӡаразы агәаҳәара ахьаадырԥшыз ишакәым ирызнеит. Испаниа напхгара иаадырԥшыз ареферендум амҩаԥгара аҟәыхра ззынархаз иакәым азнеишьақәа ирылҵшәаны атәыла ауааԥсыра рҟынтә имаҷымкәа амашәыр иақәшәеит. Угәы унархьратәы иҟоуп, ганкахьала Европатәи ицивилизациатәу атәылақәа адемократиатә нормақәеи апринципқәеи ирызкны адекларациа зызуа, рымчрала иарбанзаалак даҽа зхәыцрак аԥырхырц рҽазыркуеит. Каталониа иахьатәи аҭагылазаашьа ҷыда ҟазшьақәа рыла 90-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа акыр иреиԥшуп. Аԥсны, иахьа Каталониа еиԥшҵәҟьа, ахьыԥшымра аиуразы азинқәа ахьчон, Қырҭтәыла аиҿыхрақәа зегьы азинқәа рҳәаақәа ирҭымгакәа иӡбазарц азы. Ҭакс Қырҭтәыла аҭынч уааԥсыра бџьаршьҭыхла ирықәлеит, Аԥсны ишьаарҵәыратәу аибашьра алагеит. Араҟа хымԥада иазгәаҭатәуп Каталониа Аԥсны еиԥшҵәҟьа ахатәы иҳәынҭқарратәу атрадициақәеи, аҭоурых дуи, акультуратә ҭынхеи змоу ҳәынҭқарраны ишыҟоу. Иага угәы унархьуазаргьы, ҳаамҭазтәи Испаниа напхгара дара ртәыла ауааԥсыра ирзынарханы амчратә ныррақәагьы рыдыркылт. Уи ала Каталониа ауаажәлар ахьыԥшымра аиуразы ргәаҳәара излауала иаԥырхуеит. Агәра ганы ҳаҟоуп, Испаниа аҩныҵҟа политикатә ҭагылазаашьа уадаҩ азин аҳәаақәа ирҭымгакәа, еиҿцәажәарылеи компромисслеи иӡбазарц шауа.